بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. فصل في أحكام الصداق. Садакъалъул ахӀкамазулъ бицараб. Садакъ буго чӀужу ячулеб мехалъ чӀужуялъе кьолеб магьари. Гьелъул бицараб глава буго. Ва гьува гьеб садакъ абулеб жо, яги сидакъги бегьула, бифатхӀи сади, садалда тӀад фатхӀаги гьабун, афсахӀу, гьеб цӀикӀкӀун фасихӀаб буго, мин касриха, доб садалда касраги гьабун цӀалиялдасан. Садакъ абун тӀад фатхӀагун цӀали фасихӀаб буго чем гъоркь касрагун сидакъ абун цӀалиялдасан. КӀиябго бегьула садакъги сидакъги. Гьединго магьарги абула гьелда, магьруги абула, никахӀги абула. Цинги гьеб къайдаялъ. Муштакъу минас садкъи, садкъ абулеб лафзалдасан бахъараб буго бифатхӀи сади. Ва гьува исму литашдиди сулби. Гьеб буго цинги сулб, мугъ щулалъиялдаги абула, яги цо къуват щулалъараб мехалъ гьелдасан бахъараб буго. Ва шаргӀан, амма шаргӀалъ киб хӀалтӀизабун буго, садакъ абулеб жо кин хӀалтӀизабун буго? Исмун лималин важибин гӀалар ражули, чиясда тӀалъулеб гӀарац буго, мал буго, чиясда тӀалъулеб, чиясда тӀад бугеб мал буго, досда тӀалъулебха биникахӀин, никахӀлъиялдалъун. Цо чӀужугӀадан ячана чи чӀишха, ячараб мехалъ, цинги гьеб уже нилъеца кьезе кколеб гӀарац буго. Ав яги ватӀи шубгьатин, яги шубгьаяб къайдаялъ ватӀу гьабуна, гьеб мехалъ кьезе кколеб буго. Масалан, шубгьаяб къайдаялъ ватӀу букӀула дуца чӀужуги ячун, гьейгун вегулеб мехалъ, лъачӀого долъул подругагун вегун вуго, чӀужу йигоги абун, ракӀалдаги ккун. Дуца долъие жимагӀ гьабураб мехалъ, гьеб мехалъ цинги долъие магьру кьезе ккола. Яги чӀужугӀадан йиго, долъие зина гьабула буго, хӀалги гьабун. Йохун кьабун заставитьги гьаюн, цинги долъие оплатить гьабизе ккола. Магьру кьезе ккола долъиеги, магьрул мисл абулаха, гьеб жо кьезе ккола. Амма жийго разилъун йигонани, щибниги кьезе кколаро. Гьеб садакъ абулеб жо гьеб буго чиясда тӀад бугеб боцӀи, жиб гьес кьезе кколеб никахӀ гьабиялдалъун, яги шубгьаяб ватӀуялдалъун нилъеца бицанаха, ав яги мавтин, яги цояв хвараб мехалъ. Рос-ладиязул цояв хананани, цинги гьелдалъунги тӀалъула. Масалан, дица ячана чӀужу, жеги магьари кигӀан кьезе бугеблъи договориться гьарун рукӀичӀо, дун хвараб мехалъ уже гӀадат билълъанхъун буго гьаб росулъ кигӀанасеб жо кьезе, гьедигӀанасеб жо кьезе ккола. Ва юстахӀаббу ат-тасмиятул магьри фи гӀакъдин никахӀ. Суннатабги лъикӀабги буго. Доб магьари лъолеб мехалъ, доб магьари лъолаго, никахӀ гьабулаго, доб рехсезе, долъул цӀар бахъизе. Нилъеца абулаха, гьав чиясе кьола йиго, гьав кӀиго нугӀасул нугӀлъиялдалъун, масалан, 10000 гъурущ иш бугеб, щуго гъурущ иш бугеб, 5000 гъурущ иш бугеб, никахӀалъеги лъун абуна, чӀишха магьарилъеги лъун. Гьедин рехсезе лъикӀаб буго. Суннатабги буго рехсезе. Валав фи никахӀи гӀабди сайиди аматагьу, ханас, хозяинас, жиндирго лагъасе, жиндирго гъарабаш цоцазе цо кьолеб мехалъцин, гьеб мехалъцин рехсезе лъикӀаб буго. Цо-цояз абула, гьайги гьасул гъарабаш йиго, гьавго гьасул гъарабаш вуго, цоцазе цо кьолеб мехалъ жиндирго, гьаб цо гьани гьадин, гьаб ясухъ батӀа гьени рехсезе кколарил абун, бугонаниги гьениги рехсезе суннатаб буго, магьру гьадигӀанасеб жо кьола буго, лъола буго абун. Ва якфи тасмияту айи шайин кан, кигӀанасеб къадар бугонаниги гьеб аби гӀола. КигӀанасеб къадар, 10 абунаниги, 15 абунаниги, кигӀанасеб бокьун буго, разилъун руго, гьеб жо абунани гӀола. Валякин амма кинниги, юсанну гӀадаму накъси ан гӀашрати дарагьима, 10 диргьамалдаса нукъсанаб букӀизе суннатаб буго, букӀичӀого букӀизе. 10 диргьам, 10 золотая монета. Золотая гьечӀо, серебряная монета, диргьам серебряный буго, 10, гьелдасан гъоркьеги букӀичӀого букӀизе, ва гӀадаму зиядати гӀала хамсамиа диргьамин халисатин, цинги 500 серебряный монеталдасан цӀикӀкӀунги гьечӀеб, 10 монеталдасан гъоркьехунги гьечӀеб, гьенив гьоркьо бокьараб абунаниги бегьула, гьеб суннатаб буго. БатӀалъи гьечӀо, 100 рубль абунаниги, разилъанани проблема букӀуларо, бокьараб жо абизе бегьула, но главный разилъи буго. Ну, суннатаб буго гьелдасан дагьабги лъечӀого букӀизе 10 диргьамалдаса, цинги 500 диргьамалдасан цӀикӀкӀичӀогоги букӀизе. Гьаб 500 диргьам абула буго, гьаб къадар гьаз бачанила суннатаб букӀиналъе, аварагас жиндирго ясал кьолеб мехалъ. Цинги досги чӀезабураб багьа бищун тӀадегӀанасеб гьеб букӀанила дой ФатӀима ГӀалиясе кьолеб мехалъ, цинги цогидасе ГӀусмание кьолеб, цогидазе кьолеб мехалъ, дос цинги бищун гьитӀинаб гьедигӀан абун букӀанила, гьеб буго аварагасги доб гьабураб, гьедигӀанасеб дасан цӀикӀкӀизабизеги суннатаб гьечӀо, цӀикӀкӀизабунани бегьула жодоего рокъов, ну суннатаб гьечӀо. Ва ашгӀара къавлугьу, гьесул рагӀиялъ лъазе гьабуна, юстахӀаббу абун, суннатаб буго магьари рехсезе абураб рагӀиялъ бичӀчӀизе гьабуна, бижавази ихлаи никахӀи анил магьри, магьари вообще рехсечӀого лъезе бегьулищ бегьула. Магьариялъул гьоркьо гьечӀищха, магьари гьоркьо рехсечӀого, доб лъолеб мехалъ абичӀого бегьула, гьебги, гьеб магӀна гьелдасан бичӀчӀула буго. Суннатаб абураб мехалъ, значит, суннатаб жо тезеги теялдалъун къварилъи букӀуларелъул. Цинги просто суннатаб жо тана, амма тӀадаб жо тезе данде ккола, досул доб рукну бугонани, шартӀ бугонани, гьеб обязательно рехсечӀого букӀуларо. Гьелъ суннатаб бугила рехсезе абураб мехалъ магьари. Гьелъ магӀна кьола буго, значит, магьари лъолеб мехалъ гьеб магьари жани рехсезе батӀа тӀадаб гьечӀо абун. Ва гьува казалик, гьеб гьединги буго, действительно гьеб батӀа гьенир рехсечӀо абун къварилъи букӀуларо. Фаин лам юсамми, гьанже магьариялъул цӀар бахъичӀо. Фи гӀакъди никахӀи, фи гӀакъди никахӀи магьрин, магьари лъолеб, цинги никахӀалъулъ, вообще гьелъул цӀарго бахъичӀо. СахӀхӀал гӀакъду, гьеб гьабураб даран, гьеб лъураб никахӀ рикӀкӀула, магьари жани рехсечӀонаниги. Главный дова росги вугонани, дой лъолев валиги вугонани, кӀиго нугӀги вугонани, гьаб сигъаги абунани, цинги гьел шурутӀал жанир ругонани, рикӀкӀула. Магьари рехсезе суннатаб гурого гьечӀелъул гьелъ, нагагь доб магьари лъолаго, доб магьариялъул цӀар доба жани рехсечӀонани, صح العقد, никахӀ рикӀкӀула. Лъураб гӀакъд, даран-базар рикӀкӀула. وهذا معنى التفويض, гьаб абула цинги, гьаб гьадинаб дарамалда абула, тӀамун тараб магьру абун, цогидазда тӀамун тараб, либо росасда тӀамун тола, дуего бокьараб магьру абе абун, либо имамасда абула, дуца бихьизабе абун. Цинги либо кӀиязулго дандккола гьечӀонани, дагӀба ккола бугонани, долъул обычный магьариялда балагьула. ЧӀужугӀаданалъул магьар гьечӀи, обычный къайдаялъ дой оценить гьаюла, долъул яцгӀалзаби, тётяби кин ана, долъул яц кин ана, долъул яцгӀалзаби кин уна руго абун, гьединги гьабун, в общем, дозул гӀагарлъиялъул руччаби зе кигӀан кьола буго, гьедигӀанасеб букӀула. Юсуф, гьаб Агъвали на данный момент по рублям кигӀан ккола буго минимальный сумма магьаралъул? Минимальный сумма магьариялъул данное время Агъвали батӀи-батӀияб буго, щайгурелъул дица гьабсагӀат абичӀищха, дой росасе кьолеб мехалъ, цо йикӀизе бегьула бечедал чагӀазул, цо йикӀизе бегьула цӀаларал чагӀазул, цо йикӀизе бегьула цинги жиндирго лъай бугей. Цинги адаб бугей доди гьадина, цинги цо йикӀизе бегьула цо мискинал, факъирал зол, цинги доб жиб-жиб семья, жиб-жиб округ, хъизан, тухум, дозухъ кигӀан кьола буго, дозул гӀагарлъи кигӀан оценить гьаюлего дой, долъул яцгӀал кин ана, долъул тётя кин ана, гьелда рекъон букӀула зул. Ну, босилаха минимальный. Средний хадуб, средний, максимальный кьола буго абиз ккола гьаниб мехалъ. Гьебги битӀун буго. Гьаниб дие лъазе гьечӀо битӀараб дица. Хорошо. Дица разбиратьги гьабун бугечӀо. Ну, дица лъолеб мехалъ обычно гӀемерисезги абула гьеб. Дозу жаваб бичӀеб мехалъ, гьадигӀанасеб абун дица абула, либо 5000, либо 10 000 абун. Цинги гьедин абулаха. А так, Яни дагьаб кьониги ва дагьаб проблемаги гьечӀо буги. ГьечӀо, нилъеца бичӀчӀи гьакигӀан кьунаниги абулила, но 10 диргьамалдасан гъоркье ккечӀого букӀи, гьеб суннатаб буго. Гьанже диргьамги гьабсагӀат чам грамм ккола буго, цинги гьелъул цена кигӀанасеб буго абун баян гьабизе ккола гьеб къайдаялъ. Цо-цо росаби рукӀула магьариялъе жидеего гӀурхъи чӀварал. БичӀчӀун буго нужер яс, нуж цӀарал тухумалъул руго, нуж руго шайихзабазул, нуж руго гьазул, нуж руго дозул, нуж руго цо вехьлъудасан рачӀарал, цоги рукӀула нуж руго Гуржиялъги доб заманалъан дураса гьаниги рачӀун гьедин гӀуцӀарал. Цинги гьезда балагьичӀого цо-цо жамагӀаталъ ургъараб букӀула, 100-ялдасан гъоркьеги гьечӀеб, 300-ялдасан тӀадехунги гьечӀеб. 300-ялдасан тӀадехунги гьечӀеб, 100-ялдасан гъоркьеги гьечӀеб, между ними рекъезабе абун, 100 букӀа 200, 150 букӀа 200, 250 букӀа, яги 300 букӀа, либо 100. Цинги 300-ялдасан тӀадехунги рази гьечӀо, 100-ялдасан гьеб нужодаго бараб жо буго, капегазухъги жоялъухъги гьединги гьабун букӀулаха цо-цо росабаз чӀезабун. ШаргӀияб къайда буго, гьедин чӀезабизеги бегьул ихтияр буго. Цо росдал гӀадамазул имамгун рекъезабун бачизе гьединги ихтияр буго, но шаргӀалъул къайда буго бихьизабураб, жиб-жиб тухумалъул чӀужугӀадан оценить гьайзе ккола. Гьезул къимат кин гьабуна, кин букӀула абун. Гьелцинги доб шаргӀалъ кинаб абурабан мехалъ чӀезабизе кколаро. ШаргӀалъ абула гьезул долда рекъон кигӀаналъе унел руго гьеб къайдалъ. Масалан, дозул рукӀула къурайшиял, цӀакъ оценить гьарула, цинги обычный гӀарабал цо дагьалги гьарула, цинги ансариял абун рукӀула, цинги доди гьадинал рукӀула, дозул доб букӀулаха. Гьанже гьелда абула, магьариялда жани, магьари толеб мехалъ, жани магьари рехсечӀонани, доб магьари букӀула тӀамун тараб, яги либо росас кьезе, яги либо имамас гьадигӀанасеб буго абун бихьизабизе. ويصدر تارة من الزوجة البالغة الرشيدة, цинги балугъай, цинги рашидияй, гьейгуха гӀакълу бугей, хадув гъарай чӀужугӀаданалдасанги лъугьула гьадинаб жо, тӀамун тейха. كقولها لوليها, долъ жиндирго валиясда абула буго, жий росасе кьолев валиясда абула буго гьадин: «زوجني, дуца дун росасе кье, بلا مهر, гьоркьо жо лъечӀого», – абун. «أو яги على أن لا مهر لي, яги дие магьари кьуге», – абун, гьедин лъе абун. فيزوجها الولي, валияс гьей кьола, وينفي المهر, магьариги доб кьолеб мехалъ рехсоларо, أو яги يسكت عنه, яги доб магьариялдасан вуцӀухӀун чӀола. Цинги гьеб мехалъ гьедин лъунанани, гьанже доб либо росас жиндиего тӀад босун кьелаха, либо обычный киназего кьолеб гӀадинаб росулъ битлъанхъараб гьеб кьела, либо имамас бихьизабила, цояб гьабила. وكذا, гьагъадинго, لو قال سيد الأمة, росасе кьолей гъарабашалъул, долъ абула буго жиндирго хозяинасда, долъул хозяинас абула буго, لشخص, дой гъарабаш ячизе бокьарав: «زوجتك أمتي, дица дирго гъарабаш дуе кьола йиго чӀужулъун, лъадилъун», – абун, ونفى المهر, магьариги рехсола гьечӀо, ав яги سكت, яги вуцӀухӀун чӀола вуго. Цинги гьебго къайда букӀула гьелъулги. وإذا صح التفويض, гьанже доб тӀами бегьараб мехалъ, وجب المهر فيه, долъулъги магьари тӀалъула, بثلاثة أشياء, лъабго жоялдалъун. وهي, гьебги тӀоцебесеб, أن يفرضه الزوج على نفسه, росас жиндаго тӀад босула буго. РехсечӀо магьар, рехсани, магьари толеб мехалъ вообще магьарилъул цӀар бахъичӀо. КигӀанасеб жо кьола буго, сколько на кону лъола буго, рехсечӀо. РехсечӀеб мехалъ, росасда доб тӀалъула кьезе лъабго жоялдалъун. Имма дос жиндаго тӀад босула буго, гьадигӀанасеб жо дицаго кьезе буго абун. Цинги, وترضى الزوجة, чӀужуги разилъула йиго. Масала, дица кьезе буго дуе 50 тыщ, рази йигищ? Дуца тӀамун танаха, рехсечӀо. Дур ихтияр букӀана абизе, дир ставка гьадигӀанасеб буго абун. БукӀичӀищха? Но дой йицӀухӀун чӀана. Долъ абуна, дол валиясдаги вообще гьеб рехсоге абун, магьариялъул рехсоге, потом разберёмся абун, яги вуцӀухӀун чӀана, рехсечӀо щибниги. РехсечӀеб мехалъ щиб гьабула? Росас доб жо кьезе тӀалъула доб заманаялъ вообще рехсечӀеб мехалъ лъабго жоялдалъун. Имма росас жиндаго тӀад босула буго гьадигӀанасеб жо кьезе абун. وترضى الزوجة, чӀужуги разилъула руго, بما فرضه, росас жиндаго тӀад босараб жо кьезе разилъула йиго. Ну, бегьула, рехсечӀого тун букӀана, ханжи дуца дуего рекъараб кье абун. Взаимное согласие. Нилъехъе букӀула гьаниб цо маршруткаги, цо газельги ккун цо жо рагьтӀа рехараб мехалъ, кигӀанасеб жо, дуего бокьараб жо кье абун. Ну, разияб жо кье абун. Ну, разияб жо кье абун. Цинги цо 500 рублей кьун толаги, 1000 рублей кьун тола. Ав яги кӀиабилеб къайда буго, يفرضه الحاكم, хӀакимас бихьизабила доб. АбичӀо, аби рехсечӀищха? РехсечӀо. КигӀанас нужеца магьар лъуна? Магьар рехсон букӀичӀо. ГьечӀеб мехалъ росасда абула, дуца буги тӀад босула дудаго, кигӀан кьезе босула буго. Валла, лъаларо гьанже, диеги лъала гьечӀо абун довги чӀананани. Яги хӀакимас абила, давай кье гьелъие 50 тыщи, яги 100 тыщи. على الزوج, завжасда тӀад хӀакимас къазе буго гьадигӀанасеб жо кье абун, ويكون المفروض عليه, хӀакимас досда тӀад гьабураб жоги букӀила, مهر المثل, долъие кьезе кколеб магьари. ويشترط علم القاضي بقدره, къазиясдаги лъазе ккола доб магьрул мислиялъул къадар кигӀанасеб буго абун. أما رضا الزوجين بما يفرضه, амма имамас досда тӀад къалеб жо, гьеб батӀа гьел разилъизе шарт гьечӀо, فلا يشترط, шартлъуларо. Имамас долъие магьари лъун, дуца гьадигӀанасеб жо кьезе ккезе буго абураб мехалъ батӀа, росги лъадиги рази вукӀизе шарт гьечӀила абула буго. Ав яги يدخل الزوج بها, яги росас чӀужуялъе духул, жимагӀ гьабураб мехалъ, гьеб мехалъги тӀалъула. أي الزوجة, чӀужуялъе жимагӀ гьабураб мехалъ росас. المفوضة, жинца магьари тӀамун тараб цогидазда. قبل فرض من الزوج, росас жиндаго тӀад босилелдего, أو الحاكم, яги хӀакимас. ХӀакимас абилелдего, яги росас жиндаго тӀад босилелдего, гьаз лъугьизеги лъугьун чӀужуялъе жимагӀ гьабураб мехалъ, уже росасда тӀалъула магьрул мис кьезе. Гьеб кигӀанасеб жо буго магьрул мис, ай, гьелда релълъараб магьар. بنفس الدخول, духул гьабиялдалъун. Магьрул мис буго гьеб дица рехсон букӀараб, дица абун букӀараб, доб гӀагарлъиялда гьоркьо, дозул гӀагарлъи кигӀан оценить гьарул гӀадамаца дозул руччаби чамги кьун рачула руго, кигӀанасел оценивать гьарула руго, гьеле гьеб буго магьарул мис, дулъул магьари релълъарабха, дузда релълъараб, доб тухумалда релълъараб, гьаб цо тухумалда релълъараб, магьарул мис, гьедигӀанасеб жо уже тӀалъула абичӀонаниги, гьес духул гьабураб мехалъ, всё, значит, абула, нужер руччаби кигӀаналъе унел рукӀана, гьеле гьеб гужо кьезе ккезе буго абун гьасие. ويعتبر هذا المهر, гьале гьаб магьариги хал гьабула, بحال العقد في الأصح, асахӀалда бан, доб магьари лъолеб мехалъ, магьари лъолеб мехалъ кигӀанасеб оценить гьарула рукӀана. Магьариги лъун, цо кӀиго моцӀидасан учуз танани, доб гьаб кканани, цинги дагӀба кканани, хал гьабула кигӀанасеб кьезе ккола гьалъие. Доле доб магьари лъолеб заманалъ кигӀанасеб, долъие оценить гьарул кигӀанасеб жо букӀана, гьеле гьедигӀанасеб кьезе буго. Гьанже ва ин мата ахӀаду завжайни, рос-руччабазул цояв хванани, къабла фарзин, доб магьари бихьизабилелдего, ва ватӀин, долъие жимагӀ гьабилелдего, важаба магьрул мисли, гьеб заманалъги магьрул мисли кьезе ккола, ай дол кигӀанасел оценивать гьарула, гьеле гьедигӀанасеб магьари кьезе ккола, фил азгьари, азгьаралда бан. Вал мураду би магьрил мисли, гьанже мислияб, гьелда релълъараб магьар, гьелъул мурад щиб буго, кин гьеб бичӀчӀизе ккола магьрул мисл. Гьезда рекъараб магьар кин абула, къадра ма юргъабу бигьи фи мислигьа гӀадатан. Гьеб къадар буго, гьезул гӀадаталда рекъон гьей чӀужугӀадан кигӀанасеб гӀарцухъ оценить гьаюла. Гьезул магьари кигӀанасеб букӀула, гьеле гьеб абураб магӀна буго. Цо-цояз гӀемерги абула гьеб. Цинги рачизе кӀолареб къайдаялъги лъола, цо-цо хӀанафияз лъабго-ункъо миллионги лъолила чиясда тӀад. Цо-цо хъизабазул гӀадат букӀула рагӀула, гӀемер магьариги лъун, кӀиабилей чӀужу ячизе тугьанани дов. Цинги досда абула: «Нет, дуца гьенир риччазе сиб расход, гьай нижер ясалъул 3 миллион бецӀун буги гьечӀо, гьечӀеб мехалъ, гьеги жиго те, гьалъухъе гьеб гӀарац», — абун, гьединги гьабун виччаларила дов. Масалан, цо-цояз абула: нилъее гьаб къокъабго тӀехь бугелъул, гьаниб батӀа рехсон гьечӀелъул, магьари бегьулила гьабсагӀат наличный ма абун кодоги лъунги тӀубазабизе. Бегьула налъи лъун тӀадеги босунги. Бегьула цинги гьас хадур рехсезе буго бокьараб манфагӀат, махщел, Къуръан цӀали букӀа, Къуръан лъазаби букӀа, гӀилму малъи букӀа, бокьараб махщелги бегьула. Цинги цо-цояз дила доб 3 миллион лъураб мехалъ, гьабсагӀат 500 кьезе буго. Цинги дур гӀумруялда жани кьола, кьола, кьола. По частям. Ун, по частям кьезе буго дуца абун. Специально дудин абулила, дос цоги ячула йигонани, цинги тӀубазабунги гьечӀеб мехалъ гьеб кьолеб жо, гьабсагӀат духъ гӀарацги буго, кье нижер ясалъе абун. Дов лъугьунила цинги къазиясухъ унила, къазияс цинги, вагь, унги гьечӀеб мехалъ, дуца жимагӀги гьабун бугеб мехалъ, дуда гурбуда гьеб жо бачулев вукӀиналдаса, кье тӀубазабе гьалъие абун, цинги дов кӀиабилей ячизе бигьаго виччаларин абун буго. Цо гӀалимзабаца рехсон букӀула, къиса букӀула, Абу ХӀанифа рахӀимагьуллагь, досул заманалъ ккараб абун къиса буго. Цо чи вачӀула Абу ХӀанифахъе, дие йокьун йиго цо яс, гьелъие дунги вокьун вуго. Но гьелъул гӀагарлъиялъ гӀемераб жо тӀад лъола буго магьариялъул. Цинги гьеб жо гьанже жиндие кӀола, кӀоларо, щиб гьабунани лъикӀ буго абун вачӀула. Абу ХӀанифаца абула, вообще гьел чагӀи щал чагӀи руго, бице цо дагьаб жо гьезул. Гьес абула, гьел руго Багъдадалда ругеб, доб заманалъ Багъдад процветающий бакӀ букӀана, город. И гьел руго вообще ресаналъи бугел чагӀиги руго. Цинги гьезие бокьула буго жодор яс гӀемераб гӀарцухъ доб гьабизе. Абу ХӀанифаца абула, батани дуца гьадин гьабе. Разилъа, дуе бокьунги батанани, разилъа мун, цинги дуца ячараб заманалъ гьелъие жимагӀги гьабичӀого, мун вачӀа дихъе, дир жеги дуда бицине жо буго абун. Гьанже уна гьав Абу ХӀанифа абураб къайдаялъ, дозул гӀагарлъиялъухъги уна, разилъула доз тӀад лъураб жо, гӀемераб жо лъун букӀула. ГьабсагӀат дагьабго кье, цинги хадур кьола, кьола, кьола вукӀине абун, гьебги тӀаде босула, никахӀги гьабун, рокъо щвараб мехалъ, чӀужуги гьенийго тун, уна гьав Абу ХӀанифахъе, гьас абула, жинца гьейги ячана, жинда тӀад гӀемер жоги буго бачизе абун, цинги гьанже щиб гьабила, жинца жимагӀги гьабичӀо абун. Гьанже дуца метер а гьейги ячун гӀагарлъиялда аскӀо. Дуца абе гӀагарлъиялда дие бокьун буго гьайги ячун гьанже сафар гьабизе Багъдадалдаса. Дуца гьей сафар гьабун инесеб росуги бице, чӀужуги разилъулареб, гӀагарлъиги разилъулареб. Гьеб абе, цо бокьараб росу абе, чӀужуги разилъизе гьечӀеб, гӀагарлъиги разилъизе гьечӀеб. Цинги уна гьав, гьас абула, гьанже жив гьаниса сафарги гьабун къватӀив ун вуго абун, чӀужуги ячуней йиго абун. Доз абула, нет, Багъдадалдаса жидеца къватӀий йиччаларо абун. Гьас абула, ле, нужеца кьечӀищ, гьабгощинаб магьариги тӀад лъуна дида. Гьейги ячана дица, гьанже дир гьечӀищ гьей чӀужу. Нужее щиб, кие ячуней йигониги, дол роскошалда ругьунлъарал, дол Багъдадалда ругьунлъарал, цинги Дубаялдаса, цинги ричӀа гьанихъ щив вачӀула. Цинги дов лъугьун вуго, нет, жив ине вуго абун батанани, жодор ясалъул магьари кье абун буго. Дос абун буго, жинца жеги жимагӀ гьабун гьечӀо. Дица гьабсагӀат кьезе кколеб жо кьуна. Но жимагӀ гьабун хаду жинда тӀад чӀезесеб, жимагӀ гьабун хаду тӀубанго тӀад чӀолелъул досда кьезе. Доб гьабилелде либо бащада-бащада букӀула, либо щибниги букӀунаро, долъул гӀайибалдалъун бугонани, щибниги букӀунаро, дирго гӀайибалдалъун бугонани, дица жимагӀ гьабилелдего бащада магьари долъие тезе ккола, бащадаб руго нахъ босуларо. Гьанже гьас абун буго, жинца добги гьабичӀин, гьелъие щибниги, пока гьелъие кинабниги кьезе абун гьадин чӀола гьав, метерисеб къоялъ долъул гӀагарлъиялъ витӀун вачӀула, давай жодоца гьеб дуца кьезе кколеб хутӀараб магьари Списать гьабула. Ун, списать гьабула буго, мун главный гьанив чӀа абун. Мунги абун. Компромисс. Гьанже гьав вачӀула Абу ХӀанифахъ, дос абула, цӀакъ вохунги вукӀула дов. Дос абула Абу ХӀанифада, валлагь, гьебги тӀубанин, гьединги кканин, ва бугонаниги жинда тӀад гьеб жо бачизабиялъухъ жиндир бугин цоги услугаби гьезие тӀад къазе бокьун, гьеб темалдасан къватӀинчӀого. Абу ХӀанифаца абула, гьеб мехалъ мун банкроталда ккола, данде кколаро. Цо дуе гьабуна, цо дуцаги гьабуна. Гьанже мун условие бихьизе лъугьанани, дой ячизе бокьун доб гьабизе, дов уступкалъе рачӀула ругелъул, гьасулги хьулал гӀемер ругелъул гьанже ракӀула. Раз гьедин гьабунани цогидал жал бегьуларищ дица жанир рачизабун? Рачуге абула Абу ХӀанифаца, гьеб мехалъ мун къала абун. Кин дун къала, къезе вуго абун. Дица бицизе буго дозул гӀагарлъиялда, гӀагарав чи виччазе вуго, гьай, дур чӀужуялда, дуца ячарай чӀужуял тӀад налъи буго абун абе абун. Дир ихтияр гьечӀого сафаралда гьеги жинца йиччал гьечӀо абун, налъиги тӀад букӀаго. Абун цинги дуе данде кколаро. Дов цинги мун къабул гьавуларо, значит, налъиги букӀун, гьай итак гьаниса къватӀиги кьола гьечӀо, значит, дов итак гьани хутӀула вуго абун, вара гьеб бицуге абун вугила, тӀокӀал жалги жинца цӀикӀкӀизаризе гьечӀо, гьедин разилъизе вуго абун, гьедин тӀубазабунила абун буго гьезул иш. Гьанже лъугьизабила гьаб цо тӀамач буго. Ва лайса ли акъалли садакъи, доб магьариялъе лъолеб жоялъул бищун минимальный доб, долъие хӀаддун мугӀайянун бихьизабураб доб гьечӀо, граница. Бищун дагьаб. Суннатаб буго, анцӀго диргьамалдасан гъоркьинчӀого бугизе суннатаб буго. Суннаталъул магӀна буго, биччанто гьенисан гъоркьинзеги, гьелъие гӀурхъи гьечӀо бищун дагьалъе, ва ла ли аксарихи хӀаддун, бищун цӀикӀкӀаралъеги гӀурхъи гьечӀо, бегьула бищун цӀикӀкӀунги абизе. Фил касрати, балид дабиту фи залик, гьелъулъ бугеб къагӀида буго, магьариялъул цо жо, чӀужу ячулеб мехалъ гьелъие бугеб къадар буго, анна кулла шайин сахха жагӀлугьу саманан, бокьараб жо нилъеца гӀарац тун кьезе бегьулеб, мин гӀайнин, доб цо гӀайн букӀа, ав яги манфагӀатин, цо бокьараб манфагӀат букӀа, сахха, гьеб бегьула магьарилъун кьезе. Гьеб буго гьелъул бокьараб жо, цинги гӀарац тун рикӀкӀизе бегьулеб, яги манфагӀат букӀа доб, яги цо бокьараб жо букӀа, телефон букӀа, холодильник букӀа, кухня букӀа, бокьараб жо нилъеца доблъун бегьулеб жо, гьеб бегьула жагӀлугьу садакъан, сидакълъун, магьарилъун лъезе. Не обязательно гӀарац. ГӀака бегьула, оц бегьула, машина бегьула, квартира бегьула, бокьараб жо бегьула, гьединаб жо бегьула. Ва сабакъа, амма нилъеда цебе бицун ана, аннал мустахӀабба, суннатаб буго, гӀадаму накъси, доб нукъсанлъизе лъикӀаб гьечӀо, гӀашрата дарагьима, анцӀго диргьамалдаса, ва гӀадаму зиядати, цӀикӀкӀизабизеги суннатаб гьечӀо, гӀан хамсамиати диргьамин, щунусго диргьамалдасан цӀикӀкӀизабизеги лъикӀаб гьечӀо. Ва яжузу, гьединго бегьула, ан ятазавважагьа, чӀужу ячизе, гӀала манфагӀатин магӀлуматин, цо лъалеб манфагӀаталъухъ, гӀамалалъухъ. Ка тагӀлимигьа ал-Къуръан, масалан, долда Къуръан малъи гӀадинаб, гӀилму малъи гӀадинаб, цо пуланаб махщел малъи гӀадинаб, гьединаб жоги гьоркьоб лъун бегьула. Гьелцинги аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, мажгиталда жани мажлисалда вугеб мехалъ, цо чӀужугӀадан ячӀун йиго, дос абун буго: «Я Расулаллагь, дир хьул буго дуда», — абун. «Ай, дуца жий ячила», — абун. Цинги авараг гьадин балагьанила долда, тӀад бигъолъги гьадин, дасан гъолъ гьадин балагьанила, ну, нилъеца ячизе бегьулеб чӀужугӀаданалда балагьизе суннатаб гьечӀищха цинги, балагьанила, аварагас абунила долда: «Пока жиндир доб гьечӀо», — абун, «хьул гьечӀо», — абун. Цинги гьеб мехалъ цо асхӀаб вахъанила, мискинав асхӀабги вукӀуна, дос абуна: «Я Расулаллагь, дур хьул батичӀонани гьелда, жиндие кье», — абун. Аварагас абунила: «Мун разийищ?» — абун. Дос абунила: «Дуца гьабураб хӀукмалда жий разийила», — абун. Батанин дос абунила: «Дуца магьруялъе гьалъие чамасдак кье», — абун. Дос абунила: «Жихъ гьечӀо», — абун. Батанани баргъичаги цӀехе абунила. Баргъичги гьечӀила абунила дос. Цогидаб буго дос баргъич кьунила абун. Гьеб цоги батӀияб случай буго. Гьаниги буго баргъич батичӀила абун. Гьеб мехалъ аварагас абунила: «Къуръаналъул щиб буго духъ рекӀелъ бугеб жо?» Дос абунила: «Чамалиго жуз буго», — абун. «Гьеле гьелъухъ лъола буго, лъола йиго, гьебги магьариялъе лъун, гьеб дуца долда малъизе», — абун, гьедин кьунила абун буго аварагас. Гьелцинги гьеб манфагӀатги бегьула лъезе магьариялъул бакӀалда. Ва яскъуту бит-талакъи, доб магьариялъе лъураб жо. Масалан, теха цо 100 тыщи лъуна кьечӀищха магьариялъе. Доб тӀасан бортула, цӀар тӀамиялдалъун, къабла духули, долда духул гьабилелдего цӀар тӀамунани, духул буго жимагӀ. ЖимагӀ гьабилелдего цӀар кканани, доб нисфул магьри, магьариялъул бащалъи 50 тыщи тӀасан ккола. Дуца жимагӀ гьабун хадуб, жимагӀги гьабун, кинабниги жоги гьабун, цинги гьелдасан хадуб цӀар тӀамунани, магьари долъие лъураб, доб нусго долъасан щибниги жо нахъ бачӀуларо, долъиего хутӀула. ЖимагӀ гьабилелдего магьари бихханани, гьанже гьаниги букӀулаха, долъул гӀайибалдалъун, гьасул гӀайибалдалъун абунги букӀула. Долъул гӀайибалдалъун бугонани щибниги кьезе кколарила. Щай, гӀайиб долъул буго. Нилъерго гӀайибалдалъун бугонани, значит, дун вуго виновный, бащада магьари долъие кье. ЖимагӀ гьабичӀо дица абунаниги, нет, кье долъие абун гьедин гьабулина. Амма багӀда духул, амма жимагӀ гьабун хадув цӀар тӀамунани, валав марратан вахӀидатан, цо нухалъ гӀаги дусие щванани доб жо гьабизе, фаяжибу куллал магьри, кинабниги магьари дулъие биччан тола. Валав кана духулу, дулъие гьабураб жимагӀ бугонаниги, хӀараман, хӀарамаб. Масалан, кида гьеб, каватӀи аззавжи завжатагьу хӀала ихӀрамигьа. Дулъ хӀерж бухьараб мехалъ, хӀерж бухьараб мехалъ жимагӀ гьабизе бегьулей? ХӀарамаб буги? Буго. Доб заманалъ гьабунаниги, ав яги хӀайзигьа, яги дулъ хӀайзалда йигеб мехалъ бугонаниги. БатӀалъи гьечӀо, цебесеб рахъалъ букӀа, нахъисеб рахъалъ букӀа, гьелъулги батӀалъи гьечӀо, хӀарамаб бугонаниги, хӀарамаб заманалъ гьабун бугонаниги, гьас дулъие кинабниги доб кьезе ккола. Цо-цоязда бичӀчӀизе бегьула жинца гьеб цебесан щибниги гьабичӀо, гьей цериго йиго, нахъисан гурого доб гьабичӀо абун, всё, щиб бугонаниги дуца гьабулеб жо гьабун буго, гьеб мехалъ дулъие биччан тола. Кьола дулъие кинабниги магьар. Хатир гьабун бугони. Ва яжибу куллул магьри, кинабниги магьар гьединго кьезе тӀалъула, бимавти ахӀадиз завжайни, росазул цояв хвараб мехалъ, росазул цояв хвараб мехалъ. Магьариги лъун буго, гьанже рокъов унаго цояв хвана. Гьеб мехалъги доб хвей почти жимагӀалъул бакӀалда чӀолила доб, къияс гьабулила абун, гьелцинги гьебго жо, кинабниги гьелъие кьола дулъул рос хвананиги. Росас кьезе бугони, росас кьезе буго. Дой хвараб мехалъ. Дой хвараб мехалъ росас кьеларищха? ГьечӀо, гьев хун вугони. Гьев хвараб мехалъ, ирсилас кьеларищха? Ирсилас, гьесул нахъ ругел чагӀаца. Ла би хулвати завжи бигьа, цинги росги лъадиги отдельно комнаталда жаниб лъугьиялдалъун жимагӀги гьоркьоб гьечӀого гьеб мехалъ тӀалъуларо. Только доб бащалъи гурого. Фил жадид, имам ШафигӀил цӀияб рагӀиялда бан. Стариялда буго, цинги гьеб хулват бугонаниги, халват бугонаниги, росги лъадиги уединяться гьарун ругонани, гьезда гьоркьоб гьеб ккун букӀа, ккун букӀуге, кинабниги кьезе кколин абун буго стари версия имам ШафигӀил рагӀиялъул, а новая версия буго, гьаб новиялда букӀула гьасул фатваги мугъчӀвайги, гьеб мехалъ тӀубанго кьезе кколаро. Ва иза къаталатил хӀуррату нафсагьа, чӀужугӀаданалъ жийго чӀванани, къабла духули бигьа, чияс, дов росас жинда жимагӀ гьабилелдего, росас жимагӀ гьабилелдего, магьариги лъун рокъой унеб мехалъ, жинцаго жийго чӀвала йиго. Самоубийство. Ла яскъуту магьругьа, гьелъие кколеб жо тӀаса унаро, кьезе ккола. Бихилафи ма лав къаталатил амату нафсагьа, амма гъарабашалъ чӀванани жинцаго жийго, гьеб мехалъ хилифлъун, гьеб мехалъ гьелъие кьоларо. Ав, яги къаталагьа сайидугьа, яги дой гъарабаш чӀвала йиго жиндирго хазаинас. Къабла духули, дой росасе кьурав дов росас дулъие жимагӀ гьабилелдего, фаиннагьу яскъуту магьругьа, гьеб бакӀалда гьелъие щибниги магьар кколаро кьезе. Яги чӀужуялъ чӀвала вуго рос. Гьеб мехалъги кколаро. Расул, вопрос один. Интересно. Ну, а что за... Ну, вопрос